Halo, halo, halo. Kembali lagi di Ungke pe channel. Jangan lupa subscribe dan tekan itu lonceng supaya teman-teman semua boleh ikuti video selanjutnya. Taweng, taweng. Oke, gengs, kembali lagi pa Ungke pe The Best Channel Chris Tampilang. Ya, gengs, apa kabar ngoni semua? Bagaimana kabar dari Sabang sampai Merauke berjajak pulau-pulau, ya? Mudah-mudahan semua dalam keadaan yang sehat-sehat, kuat, keren, ganteng, cantik. Pokoknya semua-semua dalam keadaan yang sehat-sehat jo, kang. Ya, karena Ungke pe harapan, Ungke pe doa, semua dalam keadaan yang baik-baik dan mudah-mudahan tidak ada gangguan apapun dari virus-virus corona, sakit-sakit segala macam, atau apa itu depe nama yang coba-coba mengganggu pa torang pe kehidupan ini, dijauhkan dan dilalukan. Ya, pastinya Ungke tetap berdoa pa ngoni samua deng ngoni jangan lupa le berdoa ko pa Ungke. Supaya Ungke lebe rajin-rajin bikin video, video, video. Supaya ngoni lagi mo terhibur, terhibur, terhibur. Oke. Jangan lupa dulu ngoni subscriber dulu Ungke pe channel ini yang belum subscriber, ya. Subscriber kuat, karena subscriber itu kan nyanda bayar, gratis. Jadi tinggal mo subscriber lagi kong tolong, eh. Jadi kalu ngoni so subscriber, ngoni like lagi, like. Kong ngoni share supaya ngoni pe tamang-tamang le bauni Ungke pe video ini, gengs, my boy, my friend, my tua, my muda, semua-semua jo, eh. Supaya torang sama-sama terhibur. Nah, kong kalu so share dang, kong ngoni lia ada lonceng. Lonceng dang, ngoni kasi babunyi kwa dulu, eh. Ngoni cuma mo centang supaya ngoni bole mo iko Ungke pe video-video yang lain, gengs. My boy, my boy, my boy, my boy. Oke, gengs. Jadi begini, Ungke jaga dengar-dengar, bahkan Ungke jaga baca-baca lagi, baik di status atau dorang jaga bilang langsung, ada perempuan-perempuan jaga bilang laki-laki itu buaya. Heneko, laki-laki itu buaya. Hah? Menurut Ungke, tidak semua laki-laki itu buaya. Iya. Karna apa? Coba ngoni pe cek, dari Sabang sampe Merauke, kota mana yang ada buaya, kong ngoni lia depe kelamin, kalu dia laki-laki samua. Huh. Kalo kwa samua laki-laki tu buaya, atau buaya samua itu laki-laki, kong dorang mo lahir, sapa ada kase lahir dang? Apa cuma ada download ni buaya? Ada download ni buaya? Ada download ni buaya? Berarti ada le kote buaya perempuan. Jadi, Ungke mo bilang pa ngoni yang suka bilang laki-laki buaya, atau semua laki-laki itu buaya, no, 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 no. Karna kalu ngoni mo pikir secara logika, kalu semua buaya laki-laki, kong tu buaya sapa yang kase lahir? Eh? Katedu, berarti ada lagi buaya perempuan. So, sini Ungke bilang pa ngoni. Ada ngoni punya. Tidak semua laki-laki itu buaya, buaya, buaya. Karna ada le kote buaya perempuan. Heneko. Oke, gengs, ya, semoga teman-teman semua menyadari dan menikmati dan merasakan kalau betul kote buaya lagi ada le perempuan. Gengs, jangan lupa subscriber, subscriber, like-like, share-share, deng notifikasi tambah lonceng. Dadah, bye-bye, and check it out.